Mayap a penandit pu. Basan ke pu kekayu ing metung karing poesia kung atyu keni king librung Prosema. Iti mipamansagan yang Yan Mang Sukal, Atin Yang Sampaga. Oyni pu ing poesia. Bulag yang mibait, ngeni manakit ne, karining mata na nitang taung minye. Balang tengaran ning kayang panlalawe, makikabaldugan king sirkulu ning bie. At misan a abak king pamagmayna, busal ning mulahan a kayagayaga. E makapanwala king atangala na, yan mang palang sukal atin yang sampaga. Ken ne aganaka, maging ninu ya man itang taung minye karing panimanman. Atin mekasabing ing kanung taung iyan, marawak yang dikut, sukal king lipunan. Bilang kaustana, matni yang mikintal, king kanwanan iti ing lagyung pusakal. Ating parusa king depat nang kriminal, ing mekulung king lub ning rehas a bakal. King lub ning sukulan ken ne akilala ing Ginung menatbus king depat nang sala. Dininan nang tanda ing pamanisi na, pagkusanung babie ding aduang mata na. Kaybat nang pigdusan ing dapat nang lisya, dinatang ing aldo migkamit yang laya. Inyang king lugal na muli neng masaya, pepagdasayan de king sariling taya. Dapot bayu ya pin lubus mewala bie, ing kayaduanan na ikuan nang siglawe. Ing detang mata na matula nung babie, karing alang kalmang baug panlalawe. Ing mibait bulag yang mipagkalaman, karining mata na ning pikakasaman. Inyang ining atyu busal ding tanaman, agaganaka ne agyang sukal ya ma. Nung ara metung yang marawak a dikut, at king yatung iti sukat yang mabagut, kasumangid na ning magaspang nang kimut, atin yang sisimpan a mayap a imbut. Ing mibait bulag, ngeni manakit na. Tau yang king mayap biasang paulaga. Uling kalupa na ning apagmasdan na, yan mang palang sukal atin yang sampaga. Salamat pu king kekayung